ये मतलब हाथ, हाथ सही हो रहा है। ओ, बड़े संगवारी हो, इसे टाइप का नजारा, अरे, काजू लोग उठे अबे। तो नजर चलत हे ना जी। अपन का कैमरा मैन मामा। संगवारी हो, हमारा शादी घर में शादी चलत हे। हाँ। अपन पीला खसक के थोड़ा सा शादी से बाहर उधर संगवारी हो, इसे टाइप का नजारा, अरे भैया। तो अभी भी बहुत सारे जगह सगा मन आते जाता है और हमन कल्टी मारथन यहाँ से पीला जाता है, मतलब पीला नहीं, संगवारी मन जाता है। ए भाचा, तीन दारू पिया ये वाला। ये मतलब हाँ, हाँ, सही हो रहा। ये मोर मोर एक अलग ही लोग को चाहिए। बस, बस खत्म। तुम्हें संग करो। ये ला, भरना, एक ठंड लेकर तुम लोग जहाँ लेना है, तुम ले मोरू मल्ला। इतना ले जो। हाँ। एक एक ठंड लेकर। ता मोरू घर के लान हो, तब यहाँ पर एक मिलान तनिया बताबो। ठीक है? हो का? हो। हो, होते ले लो। हो। एला इते कसा बला रो। यहाँ तक हो सकला लगा। एला। यार, दोस्त गेला। चल, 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 चल। ये, ये। ये दोषी? ना, ये लस।